Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm chăl arih 'nâu hăm đei tơdrong kiơ mă buăl đei mơn kơdih akâu ưh kơ kĕ kơ achăng lê̆ ưh? Noh hơbŏ lăng tơdrong juăt kơ 'maih wă, dôm kơ tơdrong oei hiôk, dah hơpơi 'maih wă kơ kơdih akâu buăl. Buăl đei mơn kơdih ưh kơ gơh arih dah ưh kơ đei tơdrong 'noh. Mă lei dah Kră Yang athei buăl achăng lê̆ dôm kơ tơdrong buăl gĭt kăl, lei buăl hăm wă achăng lê̆ ưh? Buăl hăm pơyơ̆r kơ Kră Yang jơ năr, jên tơmam, dah buăl hăm pơih jơhngơ̆m pơyơ̆r đĭ đăng dôm kơ tơdrong kơdih akâu đei ăn kơ Kră Yang ưh? Năr 'nâu, năr mă 5 khei 4, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Benjamin Brittain hăm kơ̆l ƀai Achăng lê̆. Lăm Mathiơ chăl 19 trong 29, Yang Yêsu krao lu bơ̆n achăng lê̆ dôm tơdrong bơ̆n đei wă kơ năm kiơ̆ Sư. Na bu achăng hnam sư, 'nhŏng oh sư, mĕ ƀă sư, kon sư, mir ƀa sư, yua kơ jang tơdrong Inh, bơngai noh gô đei tơmam lơ hloh kơ sư đei sơ̆ păng ning mônh sư gô arih ling lang hơdai hăm Ƀok Kei-Dei ưh kơ la yơ tôch. Đei dôm tơdrong juăt kơ pơm thoi kơ iĕ đĕch, mă lei tơpă, jơhngơ̆m lu bơ̆n tơnat wă achăng lê̆. Kư̆m hơbŏ jơ phŭt lăng phim, ƀĭch kơpal giơng đŏk hla bơar hơyă, dah mơ̆t tơ lăm tơdrong 'maih wă kơdih akâu. Hăm inh, inh arih ưh kơ gơh ưh kơ đei ka phê. Inh ƀônh kơ blĕk dôm kơ jơ ưh kơ tam huch ka phê, dah năm tơ ataih mă ưh kơ chĕp ba ka phê tơtŏ. Inh ưh kơ gơh achăng lê̆ ka phê. Mă lei, 'noh tơpă hăm trŏ kơ achăng lê̆ ưh? Thoi yơ khan achăng lê̆? Pơma hmă đĕch, achăng lê̆ wă khan chu iŏk achăng lê̆ dôm tơdrong mă kơdih kâu lăng 'noh khan gĭt kăl dêh wă tơplih iŏk dôm tơdrong ưh kơ gan gĭt kăl. Lơ bơngai lăm lu bơ̆n tam mă hlôh tơpă kơ nơ̆r achăng lê̆. Mă lei, Yang Yêsu hlôh hloh kơ đĭ đăng. Sư achăng lê̆ tơdrong 'lơ̆ng rŏ pơlei 'lơ̆ng wă arih tŏk bŏk kon bơngai ƀĕnh kơ tơdrong yoch loi 30 sơnăm. Sư pŭ iŏk tơdrong lôch pơmat tơ 'long pơglang, ataih đơ̆ng Yang Ƀă, pŭ iŏk dôm tơdrong yoch lu bơ̆n. Sư achăng lê̆ tơdrong arih Sư wă dŏng pơklaih dôm lu bơngai che bơlê păng pơlôch Sư. Tơdrong Sư lôch ưh kơ đei tơdrong kiơ gơh pơtŏ pơting. Mă lei, đei kơ minh tơdrong krê tơpă. Tơdah lu bơ̆n hiơt bơih kơ achăng lê̆ đơ̆ng Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu gĭt kăl thoi yơ, thoi noh lu bơ̆n kư̆m ưh kơ hlôh, dah ưh kơ achăng lê̆ dôm tơdrong iĕ đĕch mă Kră Yang krao lu bơ̆n pơm rim năr. Tơdah dan dôm tơdrong 'maih wă kơdih păng tơchĕng ưh kơ trŏ, lu bơ̆n gô thoi kơ hiơt tơdrong gĭt kăl tih kơ achăng lê̆ mă đơ̆ng Yang Yêsu đei pơm yua kơ lu bơ̆n. Pơthim lăm noh, Yang Yêsu ưh kơ hơdrô̆ Sư achăng lê̆, mă Sư krao rim 'nu bơngai kiơ̆ Sư kư̆m athei arih minh chăl arih athei achăng lê̆, pơih jơhngơ̆m pơyơ̆r ăn. Lăm ƀai bơtho tơ kơpal kông, Kră Yang đei pơtih gia kơ dôm lu bơngai gah dêh char Sư. Pŭn dêh lu bơngai kơƀah kơ gah bơhngol. Pŭn dêh lu bơngai đei đon iĕm dim. Pŭn dêh lu bơngai đei jơhngơ̆m mơnat kơ đe. Pŭn dêh lu bơngai đe rôp pơmat yua kơ tơdrong tơpă tơpăt. Pŭn dêh lu bơngai yua kơ Inh na đe pơchăm pơjuă iĕm, rôp iĕm, bâu roi dôm tơdrong kơnê̆. Mathiơ chăl 5 trong 3, trong 5, trong 7, trong 10 păng 11. Yua kơ kiơ lu bơngai thoi noh na đei pŭn hiôk? Yang Yêsu đei pơma khan: Na dang ei iĕm chôk ngă 'nă hal bĕ, yua kơ pơlei 'lơ̆ng kơnh Ƀok Kei-Dei wă apah iĕm tơpă. Mathiơ chăl 5 trong 12. Păng tuch luch Sư pơma pơtôch: Kư̆m đei lơ bơngai pơm tih dang ei, ning mônh sư gô jing iĕ. Kư̆m lơ bơngai jang tơdrong iĕ dang ei, ning mônh gô jang tơdrong tih. Mathiơ chăl 19 trong 30. David Livingstone noh jơ̆ bơngai pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei tih tơ teh đak bơngai găm lăm jơhnơr 19. Lăm sơ̆p hla bơar sư, sư đei roi tơ'bôh đei 'lơ̆ng dêh păng 'bĕnh kơ mơsêh: Dôm kơ hiơ̆k bơngơ̆t, tơdrong jĭ, jĭ jăn dah hli krê, kư̆m hăm tơdrong kơ'bah dôm kơ tơdrong mơdrŏng, tơdrong arih hiôk juăt kơ pơm, pơm kơ lu bơ̆n 'maih kơdŭn tơrŏng, pơm kơ jơhngơ̆m tơtăm păng pơhngol gleh lap. Mă lei tơdrong noh truh lăp tŏ sĕt đĕch. Dôm tơdrong ưh kơ rơhao 'nâu ưh kơ gơh pơtŏ pơting hăm tơdrong 'lơ̆ng rŏ gô tơ'bôh ăn lăm lu bơ̆n, yua kơ lu bơ̆n. Kơlih kơ thoi noh, inh ưh ti mă achăng lê̆ tơdrong kiơ. Livingstone đei hlôi mơn lơ kơ tơ'bôh pơmat tat, dôm tơdrong kiơ mă lăm teh đak 'nâu khan achăng lê̆, mă lei sư lăng noh phara. Sư lăng dôm tơdrong noh ling lang tih hloh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kơplah lu bơ̆n achăng lê̆ wă tơplih iŏk dôm tơdrong gĭt kăl hloh, noh jơ̆ khan ưh kơ achăng lê̆ ôh. Thoi noh, arih chu yom kơ Kră Yang hăm trŏ kơ tơdrong wă tơplih băl dah ưh? 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei pơma khan: Bơngai bu ưh kơ chu lôch yua kơ tơdrong Inh, bơngai noh gô lôch hoh hoh đĕch ưh kơ yua kiơ. Bơngai bu chu lôch yua kơ tơdrong Inh, sư noh gô arih ling lang. Mă bu mơdrŏng đei tôm mŭk tơmam tơ teh âu, dah sư ưh kơ arih ling lang, lei truh sư lôch ưh pă đei yua kiơ bơih. Mă sư mơdrŏng kư̆m ưh kơ gơh răt tơdrong arih sư ôh. Mathiơ chăl 16 trong 25 păng 26. Thoi noh, buăl păng inh athei adrin arih minh chăl arih pơ̆n nuih, 'bĕnh blai kơ đon lui chu yom tôm tơdrong Kră Yang yua kơ lu bơ̆n na achăng lê̆ tôm tơdrong. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm. Apinh Ih tơgŭm kon ling lang kơchăng păng lăng tơ tơdrong gĭt kăl ling lang mă Kră Yang đei tơtă, wă kơ kon ưh kơ druh kiơ̆ dôm tơdrong ưh kơ đei yua lăm teh đak 'nâu. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m pơ̆n nuih păng chu yom arih kiơ̆ kơ thoi Ih wă. Băt kơ dan kơ tơdrong wă kiơ trŏ kơ adrol, wă kơ arih kiơ̆ kơ thoi tơdrong 'lơ̆ng mă Kră Yang đei 'măn ăn kơ chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei achăng lê̆ pơlei 'lơ̆ng 'lơ̆ng rŏ, chu iŏk pơmat tat, tuh pham pŭ iŏk dôm tơdrong yoch lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Sư ưh kơ đei pơwei dôm tơdrong kiơ kơ kơdih akâu Sư. Thoi noh, yua kơ kiơ lu bơ̆n oei pơwei dôm tơdrong 'biơ̆ đĕch lăm teh đak 'nâu? Teh đak đei pơma khan achăng lê̆ noh jơ̆ hiong răm, mă lei lăm dêh char 'Bok Kei-Dei, achăng lê̆ noh jơ̆ wă kơ lu bơ̆n đei iŏk tơmam apah ưh kơ đei bu tơgar iŏk. Đơ̆ng lăm nơ̆r Kră Yang năr 'nâu, hăm đei tơdrong kiơ Kră Yang wă kơ lu bơ̆n achăng lê̆ ưh? Athei apinh Kră Yang, athei pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang pơtho tơ'bôh păng pơkă pơkăm, pơyơ̆r chăl arih bơ̆n ăn kơ Yang Yêsu đei achăng lê̆ tôm tơdrong yua kơ lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.